आज आप सभी लोगों के बीच में एक और कहानी लेने आयो हूं मैं। कहानी रो नाम है सोरठ। आ एक प्रेम कहानी है राजस्थानी लोक कथा में। आ कहानी मांझल रात किताब में है, जो कि लक्ष्मी कुमारी चुंडावत लिखी है। तो आपने आ प्रेम कहानी आज मैं अर्ज करूं। कहानी रो नाम है सोरठ। खल खल करती नदी बह री, उगता सूरज री किरणा सूं चमक चमक करती लहरा एक दूजी रे पाछे भागी जाए री। खल खल करती नदी बहे, जाणे होड़ लगाई री वे के कुण आगे निकले। नदी रा किनारा ऊपरली सिलाड़ी पे, सिलाड़ी यानी नदी रे किनारे माथे, सिलाड़ी मतलब भाटो निकलो, कोई मोटो भाटो। सिलाड़ी पे कपड़ा पछाड़ता धोबी री नजर नदी पर पड़ी। नदी रा पानी पर बहती कोई चीज पे पड़ी जो सूरज री किरणा में चमकती धीरे धीरे बहती आय री। धोबी कपड़ा धोतो उठ बैठो। धोबी री नजर एक कोई नदी रे मायने बहती चीज माथे पड़ी। कने ही चांपो कुम्हार माटी खोद रियो। पाड़े ही कुम्हार ऊभो, वो माटी खोदतो। कुम्हार रो नाम हो चांपो। धोबी हेलो मारियो, देख तो कांई बहतो आवे है। धोबी कुम्हार ने बुलायो, देख कांई बहतो आवे नदी रे मायने। दोई जणा ऊभा वे देखण लाग गया, है कांई? पिंजरा धट्टी कोई चीज बहती आय रही है, इने काढ़ां। वो पिंजरे में कोई चीज बहती आवे, इने काढ़नी पड़ी। धोबी बोलियो, पिंजरो तो म्हारो, मायने जो चीज है वा थारी। धोबी कहे, पिंजरो म्हारो, पिंजरे में जो चीज निकले, बा कुम्हार थारी। चांपो और धोबी लंगोट बांध दोई पानी में कूद गया। रस्सी घाल खींच ने किनारा पे लाया। सोना रो काम वियोड़ो पिंजरो। पिंजरो खोले तो मायने रुई रा पेल में दबायोड़ी टाबरी, यानी पिंजरे में एक छोटो सो टाबर, 2-4 घड़ी री जन्मियोड़ी, यानी 2-4 घड़ी, 2-4 घंटा पहला ही जन्मियोड़ी। जाणे गुलाब रो फूल वे। हाय हाय, कुण हत्यारो है? है तो मोटा घरां री, पण बेवाई क्यों? कुण हत्यारो है? है तो मोटे घरां री, आ नदी रे में क्यों नाखी? चांपो कुम्हार टाबरी ने उठाए छाती रे लगाई, भगवान री इच्छा वे, म्हारी नपुतिया भगवान ने गोद भर दी। चांपो कुम्हार बड़ो राजी हुयो, उठा ने गोद में ली, और क्योंकि चांपो कुम्हार बेटी कोनी होती, मतलब कोई पुत्र वगैरह होतो कोनी, औलाद वगैरह होती कोनी, तो बड़ो राजी हुयो, गोद में भरी। पिंजरी हो जको धोबी ले लियो और सोरठ कुम्हार लाई। जकी लड़की हो, लड़की रो नाम राख दियो सोरठ, और सोरठ कुम्हार करे एवं धोबी। कुम्हार ले जाए कुम्हारी री गोद में दीधी। ले अब भगवान भेजी है, पाल ने मोटी कर। कुम्हार कुम्हारी ने लितान दीधी। कुम्हारी छाती रे लगाई लीधी। छाती में मोह सूं दूध उतर आयो। कुम्हारी रे इतो प्यार आयो उण लड़की रे माथे, उण ने छाती रे में दूध उतर आयो। आंख्यां री पलकां ज्यूं इने राखे, आंख्यां री पलकां ज्यूं राखे इने सोरठ ने। सांचोर रा राजा रायचंद देवड़ा रे घरे मूल नखतर में, नखतर रा पहला पाया में बेटी जन्मी। ज्योतिषियां कह्यो, बाप रे नसीब कारक है। आ जकी टाबर होती, सोरठ होती, आ सांचोर रे राजा रायचंद देवड़ा रे घरे जन्मी। आ एड़ा नक्षत्र में जन्मगी, जिनमें ज्योतिषी राजा साहब ने कह्यो कि आ बेटी है, आप माथे भार है, आपने इने घरे नहीं राखनी चाहिए। पहला एड़ो होतो के राजाओं माथे या जो के भी कोई पुत्र एड़ो है, पुत्री एड़ी जन्म लेवता, जके एड़े टाइम में जन्म लेवता, जका रो होतो कि राजा रे माथे भार है, राजा ने इणूं संकट हो सके, तो राजा उन्हें छोड़ देवता। राव एहड़े निसरिया, सामी मिली चे धाय, मूला जाई डीकरी, नदिया देवे बहाय। राव एड़ो खराब निसरियो के आपरी बेटी ने नदी में बहा दी। इण वास्ते के उणा जका नक्षत्र है बे हखरा कोनी होता, खराब नक्षत्र में बा जन्मगी थी। राव तो मूला जाई डीकरी ने नदी में बेवाई पण चांपो कुम्हार रे आंगणा में आनंद उतरियो। राव जी तो डीकरी यानी बेटी ने नदी में बहा दी, लेकिन चांपे कुम्हार रे घरे आनंद आयगो। दोई मोटियार लुगाई पल पल मूंगी करे। वांरी बरसां री आशा, कदे ही वांरे ही आंगणा में भूख लागी, भूख लागी करतो टाबर पगां ने पटकतो, घुघरिया बजावतो रोवेला, पूरी वेला। वेरे मन में आशा होती, म्हारे घर कोई टाबर आए, वो भी यूं करी, भूख लागी, भूख लागी, आपरे घुघरिया बजाए, जिद करी, और वेरी बा इच्छा आज पूरी होगी। माँ सबद सुणवा री भूख कुम्हारी रा काळजा में चुंगटी रहती। टाबरी ने पल्ला नीचे ढाक ने मुंडे में बोबो घालती वा न्याल होगी। और कुम्हारी तो माँ शब्द सुणवा से पहला तरसती ही। आज वा टाबर मिलगो तो वा तो न्याल होगी। चांपो पालणा में हुलरावतो बोलियो, आखा सोरठ देश में फिर जा, जो थने असी रूपाली कोई लाध जावे तो। सारा सोरठ रो रूप भेळो वे इमें ही आग्यो वे। नाम राख्यो सोरठ, नाम कांई राख्यो लड़की रो? सोरठ। सोरठ तो मोटी वे, शुक्ल पक्ष रा चांद री नाई घड़ी घड़ी वधता पल पल वधे। कुंभार री झूंपड़ी में जाणे चांद ऊग्यो। और सोरठ जियूं चानणे पख रो चांद बधिया करे, जियूं जल्दी जल्दी सोरठ मोटी होवण लागी। और ओ तो आपने भी ठा है कि लड़कियां बहुत ज्यादा जल्दी बड़ी होया करे। और आपणे समाज में आ पण मानीजे भी है। तो उणी तरह सोरठ भी पूनम रे चांद ज्यूं, चानणे पख रे चांद ज्यूं लगातार बड़ी होवण लागी। चांपो ज्यूं सोरठ मोटी व्हे, वींरी घणी संभाळ राखे। बारे मांयने नी आवा जावा दे, कुंभारी ने समझावे। सोरठ जियूं जियूं मोटी हो रही है सोरठ, कुंभार उणने बहुत ज्यादा संभाळने राखण लागे, कि उणने बारे आवण जावण नी देवणी, बारे फिरवा नी देवणी। लड़की मोटी होया करे, उणरे माँ बाप ने चिंता होया करे कि बेटी ने थोड़ी बारे कम फिरवा देवणी या घर में राखणी, ताकि लोगों री नजर ना पड़े। देख, कठे कोई मोटा राजवी री नजर सोरठ पे नी पड़ जावे। कुंभार ने बड़ी चिंता कि अगर आ बारे फिरती रही तो कोई बड़ो राजवी, कोई राजा री अगर नजर सोरठ माथे पड़ गई, नी तो आपणो अभाग व्हे जावेला, सोरठ ने मांग ले जावेला, खोस ले जावे। और अगर राजा री नजर सोरठ माथे पड़ गई, तो मांग ले जाई, या खोस परा ने ले जाई। थू ईं ने घर रे बारे मत निकाळजे, थू इण ने घर रे बारे मत निकाळजे। दूध और पूत कदेई छिपाया छिपे है के? कुंभारणी कयो के दूध और पूत कदे छुपाया छिप सके है के? यानी छुपाया नहीं छिप सके। पोळ री थळी कने दूजी, पोळ घर के बाहर में पोळ हुआ करती थी। अबार तो घरों के आगे लगभग खत्म ही हो चुकी है पोळ, पहले पुराने टाइम में हुआ करती थी। तो पोळ री थळी कने दूजी कुंभारां री छोरियां साथे सोरठ ऊभी। अतराक में गिरनार रो राव खंगार बींजा ने लारे लीधां शिकार खेलतो खेलतो वीं गेले व्हे निकळियो। गेले यानी उण रस्ते निकळियो, जठे पोळ आगे ऊभी थी सोरठ। राव खंगार, जो गिरनार रो राव होतो, बींजो उणरो भाणजो है। बींजा री नजर सोरठ माथे पड़ी, दृष्टि टिकी री टिकी रही। बींजे री नजर हंगां पहला सोरठ माथे पड़ गई। सोरठ थाने देखिया झाला झूलर मांही, जाणे चमकी बीजळी गूदळे बादळ मांही। बींजो तो वठे रो वठे लट्टू व्हे गयो। बींजे री एक नजर सोरठ माथे पड़ी और बींजो तो उण लारे प्यार में पागल व्हे गयो। राव खंगार रो घोड़ो 20 कदम आगे गयो। पाछे फिरने झांके तो बींजो अटकियो ऊभो। घोड़ो पाछो मोड़ियो। राव जी आगे निकळ्या खंगार जी, यानी बींजो तो लार रुक गो सोरठ ने देख परो। राव जी घोड़ो पाछो घेरियो। राव खंगार ने आता देख बींजो सोरठ सामी आंगळी करतो बोलियो, कुंभारी डीकरी ऊभी मांड तळांह, बींजो पूछे राव ने, कहो तो मोल करां। राव जी ने पाछो आवतो देख्यो, बींजो कह्यो कि आ कुंभा री छोरी है, ऊभी है मांडवा। बींजो राव जी ने पूछ्यो, अगर आप केवो तो इणरो मोल करन खरीद लूं। अतरा में कुंभारी आई, सोरठ ने पोळ पे ऊभी देखी, बारे घोड़ा सवारां ने देखिया, झट सोरठ रो बांवटियो, यानी हाथ पकड़ियो सोरठ रो, पकड़ने खेंचने घर में लेगी। आव परी के जाव परी, अध बीच ऊभी कांह, कोई एक ग्रासियो देखसी, कलंक लगावे म्हां। जाती जाती सोरठ रो पळको राव खंगार ने पड़ गयो। माथो धूण लीधो। बींजा ने कयो, ईंने मूंडे मांगियो धन दे मोल ले ला। लास्ट में जावतां खंगार जी भी देख लियो, खंगार जी भी तो मूंडो धूण लीधो। खंगार हुंकारो भरियो, बींजे जायने चांपा ने कयो। चांपा जवाब दीधो, परथी रो राज दे तो ही मैं म्हारी बेटी नी दूं। बींजो जान कयो, थारे जितरा रुपया जोइजे इतरा रुपया ले ले, मने आ थारी बेटी दे दे सोरठ। कुंभार जवाब दियो, जितरो थू चाहे राज दे दे मने धरती रो थारो, पण मैं म्हारी बेटी नी दूं। राव खंगार बोलियो, बेच मत, हूँ गिरनार रो राजा, मने परणाय दे। चांपे कुंभार हाथ जोड़िया, सगपण आपरे बरोबरिया सूं चोखो लागे। आप राजा, हूँ कुंभार, आपने परणाय दूं तो काले म्हारी बेटी ने वींरी सोकां मोसा बोले, दूरी रे, कुंभारी री छोरी है। ईं वास्ते पृथ्वीनाथ, हूँ तो म्हारी छोरी ने म्हारा जैसी जात वाळा ने परणाऊं। बींजो घणो ऊंचो ऊंचो लीधो, पण चांपो मान्यो कोनी। दोई मामा भाणेज गिरनार आडी ने चालिया, पण बींजा रे काळजे में सोरठ री तस्वीर कोरणी आयगी। बींजा रे मन में तो सोरठ बैठगी। असी ऊंडी उतरगी के काढ़ियां कढ़े नहीं। इतरी ऊंडी जान बैठगी काळजे में बींजे रे सोरठ के अबे काढ़ियां पाछी निकळे नहीं। रात दिन सोचतो रेवे किस तरह सोरठ ने लाऊं। चांपा कुंभार ने सोच लाग्यो, अबे सोरठ ने परणाय देणी। कुंभार ने होच लागण लगी, अब बेटी ने परणाय देणी चाहिए। चोखो घर वर देखतो फिरे। भाग री बात, बणजारां रो राव रूड़ सांचोर आय निकळियो। लखपति बणजारो, मोकळो धन, आगे दीधां पाछा पड़े। झाड़ भंजन जींरो बिड़द, लाख पोठी लारे लदे। बहुत ही अमीर बणजारो, जिणरे लाखों करोड़ों रो कारोबार। चांपे मन में विचारियो, ईंने सोरठ ने परणाय द्यां, बैठी राज करेला। चांपो होचियो के म्हारी बेटी ने अगर इण रूड़ ने परणा दूं, बणजारे ने, तो आ बैठी बैठी राज करे। रूड़ ने परणवा रो कयो, सोरठ जसी नार ने कुण नटे। राव रूड़ रे लारे ब्याह कर दीधो। सोरठ रूड़ रो ब्याह हो गयो। रूड़ जीं री वगत काठ रो जाळीदार पींजरा घाट रो मेल बणायो। रूड़ सोरठ वास्ते काठ, काठ यानी लकड़ी रो एक महल बणायो पिंजरे जेड़ो, जको जिणमें चक्का वगैरह लागोड़ा और वो बणजारे रे हाथे हाथे चालतो रेवतो। जींरे पेड़ा लगाया, पेड़ा मतलब पहिया, पहिया लगाया। वी मेल में सोरठ ने बैठाई, जठे आप जावे जठे लारे रो लारे पिंजड़ो जस्या मेल रे बैलिया जोताय साथे लीधो फिरे। उण मेल रे आगे बैल जोता दिया और बैल वे पिंजरे ने हाथे हाथे लिया फिरे। बींजा ने खबर लागी सोरठ रे ब्याव री। बींजा ने ठा पड़ गो सोरठ ने परणाई। मन में राजी वियो, खैर बणजारा फिरता ही रेवे, कदी न कदी तो गिरनार आवेला। बींजो राजी हुयो, परणाई तो कोई बात नी, बणजारे हाथ करियो, बणजारो फिरतो रेवे, और कणाई कणाई फिरतो फिरतो अगर गिरनार तो वो आई रहे। 6 महीना हो गया, सोरठ रूड़ रे लारे गांव गांव पेड़ा वाला मेल में बैठी फिरे, यानी पहिया वाला महल में बैठी बैठी फिरती रेवे लारे लारे। गिरनार रो तर जंगल, झाड़ी सूं झाड़ी अड़ री, खल खल करता झरना बह रिया, पहाड़ में बब्बर शेर डकार रिया। आज भी गिरनार रा पहाड़ों में, गिरनार रा जंगलों में बब्बर शेर पाया करे। यानी लगभग राजस्थान में, सॉरी, इंडिया में बब्बर शेर है, लगभग गिरनार रा जंगलों में रिया करे। और पहला भी वठी रहा था। गिरनार रा पहाड़ पे टम टम करती साधवां री सैकड़ां धूणियां बळ री। ऊंचा गरुड़ा पे हजारां दम दम करता आग्या। आग्या, यार एक और वर्ड आया, आग्या ई डाल सूं वी डाल पे उड़ उड़ ने बैठे। आग्या होता मतलब जुगनू, जका नाइट में चमकिया करे, लाइट आल दे, उन्हें आग्या क्या होता। तो आग्या भी एक डाली हूं दूजी डाली माथे उड़ उड़ ने बैठे। आधी रात रो वगत, बणजारा रूड़ री बाळद आय री। आधी रात रो बणजारो है वो पहुंच गयो। बैलिया रा गला में बंधी लगी घंटियां झण झण करती जाय री, रमझम छांट पड़ी रिया। बींजो ऊंचो माळिया में सूतो, पण आंख्यां में नींद नी। सोरठ री तस्वीर रे रे आंख्यां रे आगे आय जावे। बैलिया री घंटियां रो झणकारो सुण बींजो आदमी भेज्यो खबर लावा ने, आधी रात रा कुण आयो? अब बणजारो आधी रात रा गिरनार पहुंचियो, बींजो महलों में हुतो, उणने कोरी सोरठ री याद आवे। अब कोई बाहर आयो तो बींजो भेज्यो, कुण आयो, जा पतो कर। आदमी खबर लायो, बणजारा रूड़ री बाळद आई है, उनी जो डेरो है वो आयो है। बींजो सूतो ज्यों ऊभो वे गयो। खंगार रे महलां चालियो, खंगार पोढ़ रियो, प्रधान सिंह पोल में बैठियो। बींजो तो जाय राव खंगार ने जगायो, नी खंगार ने उठायो। बधाई बक्सो राव, रूड़ आयो है। राव खंगार कोटवाल ने बुलाय हुक्म दीधो, बाळद ने आछी जगह डेरा देवाओ, तंबू ताण दो, आछी सरबराह करो। राव खंगार आदेश दियो कि इने जो आयो है बणजारो, इने बढ़िया सेवा करो, इने बढ़िया जगह डेरो दिराओ। वठीने बणजारे रा डेरा लाग रिया, सरबराह वे रिया ने उनी सेवा हुवे। अठीने बींजा ने सारी रात नींद नी आई। कदी दिन उगे और कदी जाऊं। बींजो रात है नींद नी आई कि कदे दिन उगे और कदे मैं जाऊं डेरे में, ताकि सोरठ ने देख सकूं। पो फाटतां सोरठ री नींद जागी, उठर जालीदार काठ रे मेलां में बैठ गई। बीच वगत बींजो बणजारे रे डेरे पूगो। बींजा री नजर सोरठ सूं मिली, चौ नजर विया। यानी बींजा री नजर सोरठ सूं मिली और सोरठ री नजर बींजा सूं मिली और दोनों री नजर चार वेगी। बींजो पहला ही घायल वेग्यो सो वेग्यो, सोरठ ही आपा भूल गई। एक दूजा ने देखियो और दूजा रो वेग्यो उम्र भर सारू। एक दूजे ने देखियो और एक दूजे ने होगा देख पांगा पूरी उम्र वास्ते। एक दूजे री आंख्यां में मन री सारी पोथी बांच लीधी, पण तीसरा ने खबर नी पड़ी। एक दूजे री आंख्यां में सब बातें कर ली, लेकिन पहाड़ तीजे आदमी ने खबर नी पड़ी। बींजो आछी तरह रूड़ बणजारे री खातरी कर मेलां आयो, आय अर्ज करी, सोरठ ने लेवणी वे तो बणजारे रे लारे चौपड़ खेलो। राव खंगार वात मानी, रूड़ रे लारे घणी वातां चितां वी, चौपड़ री बाजी जमी। राव खंगार चौपड़ खेले अर बींजो पासा फेंके। खेलता खेलता बणजारो सारो माल सोरठ रा पिंजड़ा सहित जीत गयो। राव खंगार बणजारे हाथे चौपड़ खेलियो और चौपड़ बाजी में बणजारो है कुछ हार गो। उन्हें जितो भी सामान बीजो और साथ में सोरठ ने भी। बींजो जीतियोड़ो माल ने लेवा बणजारे रे डेरे चालियो। माल तो सारो राव खंगार रे मेलां पुगतो करायो और सोरठ रो पिंजरो आपरे मेलां रवाना कीधो। मेलां री चानणी पे ऊभो राव खंगार देख रियो, सोरठ रा पिंजड़ा ने बींजा रा मेलां सामे जावतो देख्यो ने हुक्म दीधो, यो पिंजड़ो म्हारे मेलां में लाओ। बींजो मूंडो देखतो रह गयो, सोरठ रो मूंडो उतर गयो। राव खंगार देखे तो पिंजड़ा में सोरठ बैठी, जाणे इंद्र लोक सूं अप्सरा उतरने आई है। खंगार री खुशी रो हिसाब नी। बींजे ने कह्यो, बणजारा सूं जीतियोड़ो सारो धन थारो, यो पिंजड़ो मारो। खंगार जी कह्यो कि देख भाणेज, और जो सारो धन है वो थारो, लेकिन वो पिंजरो है वो मारो। राव खंगार मानियो नी, सोरठ ने आपरा रावळा में भेज दीदी। बींजो मन मार दरबार में जाय बैठो। लेकिन भाणेज के मामा जी मने पिंजरो दो, आप धन राखो, लेकिन राव जी मानिया कोनी और सोरठ ने आपरे महलों में भेज दीदी। और राजा साहब रे आगे कर भी कांई सके भाई बींजो। ऊंचो गढ़ गिरनार आबू पे छाया पड़े, सोरठ रो सिंगार बादळ सूं वातां करे। ऊंचो गढ़ गिरनार आबू पे छाया पड़े, सोरठ रो सिंगार बादळ सूं वातां करे। तो ऊंचो गढ़ गिरनार है, इणी छाया है वा आबू रे पहाड़ माथे पड़े, एतो ऊंचो है। सोरठ रो सिंगार है वो बादळां हूं बातां करे। ऊंचा गिरनार रा ऊंचा गढ़ में बैठी जद सोरठ सिंगार करवा लागती तो वायरा रे लारे उड़िया जावता बादळा ही गेला में दो पल सोरठ ने देखवा ने रुक जावता। जब सोरठ बैठी बैठी महलों में सिंगार करती तो ऊंचा हूं बादळ निकळता नी। उठे बादळ जदे सोरठ ने सिंगार करती देखता, बादळ दूर तक रुकता कि सोरठ ने देख लो, पछे आगे जावो। सुपारी रा रंग जसी सांवळी, सोरठ रा लूंगां जसी चरपरी देह गंध सूं तर वियोड़ो वायरो गिरनार री सारी बनराय ने महकातो बेवा लागतो। सोरठ रा रूप री महक सूं सारो गिरनार पहाड़ सुगंधित हो जातो। सोरठ थोड़ी रंग में सांवळी होती, लेकिन जिण टाइम बायरो उणने छू'न निकळतो, जो खराब गंध रो बायरो होतो, फिर भी उणने छू'न निकळ जावतो, तो सारो बायरो एकदम बढ़िया सुगंधित हो जावतो और सारे गिरनार ने भी महका देवतो। सोरठ रंग री सांवळी सुपारी रो रंग, रंग री सांवळी सुपारी जैड़ो रंग, लूंगां जैड़ी चरपरी, लूंगां जैड़ी चरपरी उड़ उड़ लागे अंग। सोरठ रा झांझर री झणकार सूं गढ़ धूजवा लागतो। सोरठ चलती और झांझर बाजती तो झांझर झणकार ऊं गढ़ है तो धूजवा लागतो। गिरनार रा पहाड़ गाज उठता। झांझर रा घूंघरां रा झणकारा सूं महलां री भीती गूंजवा लागती। सोरठ गढ़ सूं उतरी झांझर रे झणकार, धूजिया गढ़ कांगरा, गाजियो गढ़ गिरनार। सोरठ रा रूप ने देख कुण थिर रह सकतो? सोरठ रा रूप ने देख कुण स्थिर रह सकतो? सोरठ सिंगार करने गोखड़ा में चढ़ती तो गिरनार रा गढ़ रा कांगरा एक एक देखता रह जाता। गिरनार पहाड़ आपरी चोटी ने ऊंची कर झांकवा लाग जातो। गिरनार खुद आपरी पहाड़ी ने ऊंची करने सोरठ ने देखणे लाग जातो। बिरछ झोला खाय आपणा पानड़ा ने सरावणा रे सनेसा ने दे दे गोखड़ा में उड़ाई देतो। जका वृक्ष सा वे झोला खा खा ने आपरा पानड़ां ने अभी जका सोरठ रे महल उयो ते उड़ान ले आ जाता। बिरछां रा कांसा पे लटक्योड़ी बेलड़ियां डाळां ने गाढ़ी पकड़ लटूमण लगती। जका वृक्ष होता उयां डाळां माथे जकी वे बेलां लटकती, वे भी यूं देख देख ने गाढ़ी लटूमण लाग जाती। आंबा रा मोड़ा रा रस पीवता भंवरा जी मिंजरा छोड़ वठीने भणाटा लेवा लाग जाता। सोरठ रा रूप रो अस्यो आकर्षण हो जावे, देखवा वाळो एक दाण में छेत्यो रह जातो। सोरठ रो रूप ही ऐड़ो होतो कि कोई भी देखण वाळो बच नी पावतो। वाणिया व्यापार करना भूल जाता, करसां रा हाथ सूं बळद छूट जाता। वाणिया हारा व्यापार करणो भूल जावता, करसा जका खेत खड़िया करता, जमीन हळ चलाया करता, वे आपरो हळ चलाणो भूल जाता अगर सोरठ ने देख लेता तो। सोरठ गढ़ सूं उतरी कर 16 सिंगार, बणज गमाया वाणिया, बळद गमाया गंवार। सोरठ बैठी राज करे, राव खंगार हुकम हुकम करे, पल पल पाणी उतारे। सोरठ रा मन में बींजो बैठ गयो, सोरठ रे मन में बींजो बैठ्योड़ो। राव खंगार सोरठ रे लारे घणा रंग राग करावे, गोठां माठां करावे, गोठ यानी दावतां देवे। रात दिन आनंद करे, राज करे, राज रे काम ने भूल राख्यो, यूं करता करता महीना व्हे गया। राव खंगार ने बारे मुहम पे जाणो, बाहर कोई देश पे जाना था, विदेश, देसावर। अतरा दिन तो टळिया पण जावणो ही पड़ियो। जाती वगत सोरठ ने पूछियो, थारो जीव किस तरह लागेला? सोरठ उदिया ढोली ने मांग लीधो। खंगार जी बाहर जावण ढूका तो सोरठ ने कह्यो कि मैं जा रियो हूं, आपरो जीव कीकर लागेला? तो सोरठ कह्यो, आप उदियो ढोली है, उणने आप अठे राख'न जाओ। लीधो, इणने हुकम दे जाओ कि म्हारी डोढी पे गाणो करबो करे, यानी वो ढोली है, वो बारे बैठो बैठो गाणो गावतो रहे, म्हारो जीव लाग जावे। राव तो मुहम विदा विया ने बींजा ने पाछलो काम सूंपियो, पूछिया जनाना री सूंपी। राव चालिया, बींजा रो जीव उथल पुथल व्हे रियो, दिन में 100 100 निसासा नाखे, यानी 100 100 बार उठी उठी आन जागे, यानी आपरी नजर नाखे। सोरठ सूं बातां करवा ने उमगियो रेवे, पण अवसर लादे नी। सोरठ ऊं बात करण वास्ते यो अंगड़ायां खावे, लेकिन उणने अवसर नी लादे कि जा'न सोरठ ऊं बात कर ले कोई। सोरठ डाळी आंब री, ऊगी विमकी डाय, बींजो बंदर व्हे रियो, कद टूटे कद खाय। बीजा रा भाग सूं एक दिन डाली टूटी। सोरठ बैठी माथो गुथाय री, उदियो ढोली डोढ़ी पे मांड रा दूहा दे रियो। सोरठ री नजर दरवाजा पे बैठिया जोबन में छकिया बीजा पे पड़ी। एक बुलावो भेजियो, दूजो बुलावो भेजियो, बीजो आयो। सोरठ बोली, बीजा म्हांके आंगण नित आवो नित जाय, नित आवो नित जाय। बीजा आप मेरे आंगण रोज आते हो, रोज जाते हो। घट नी वेदन बालमा तो सूं कही न जाय। अगर कोई वेदना है तो आप बता दो, बताने से अगर वो कम हो रही है तो आप मुझे कह दो। बीजो आपरे मन री दशा बताए। वेदन कहां तो मारीजां, कहतां लाज मरां। वेदना कीकर कहूं, मने कहो तो मने लाज आवे। म्हें करहा थे बेलड़ी, नीरो तो ही चरां। सोरठ बोली, राव खंगार मने चौपड़ में जीती तो कांई, जीतियो तो म्हारो शरीर ही, पण म्हारा मन ने जीतवा वाला थां हो। सोरठ बोली कि मने जीती राव खंगार है चौपड़ में, लेकिन म्हारा मन ने जीतने वाला तो आप। शरीर रो धणी मन रो मालिक नी बन सके। मन रो मालक सब रो मालक वे। मालक मतलब मालिक। बीजा ने लाग्यो जाणे आकाश सूं अमृत री बरसा वे री है। निहाल वियोड़ो बीजो सोरठ रा हाथ ने हाथ में घाल लीधो। सोरठ खुलासो कीधो। खुलासो नी, हाची हाची बात बताई। आखी उमर निभाओ तो हाथ पकड़जो। अगर थे म्हारो पूरी उमर साथ निभा सको तो हाथ पकड़जो। बीजो सूरज ने साक्षी कीधो, जीवतो थारा सूं बिछड़ूं नी, मर जाऊं तो दोष मत दीजे। अगर जीवतो हूं जद थारे हाथ हूं, अगर मरगो तो उण माथे दोष मत दीजे। दोई जणा सूरज ने अर भगवान ने साक्षी कर मन रो गठजोड़ बांध आत्मदान दीधो, प्रतिज्ञा लीधी, प्रतिज्ञा यानी प्रतिज्ञा लीधी। एक दूजा सूं अलगा कदे नी व्हां, एक दूजा सूं अलगा नी, दूर दूर कदे नी रहोवां। बीजो तो अस्यो रमियो के फिरे ने सोरठ रे महलां में जावे। अस्यो आड़ो रमगो है नी, इण प्रकार रेगो के बार बार सोरठ रे महलां में जावे। तो सोरठ उमगी बैठी बैठी जोवे। बीजा रो तो सोरठ महलां में आवणो वियो ने उदियो ढोली दूहो दीधो। ज्यूं ही बीजो सोरठ रे महलां में आयो, उदियो ढोली एक दोहो गायो। बीजो बालक डावड़ो, बीजो बालक डावड़ो, हिलियो बागां जाय, हिलियो बागां जाय। डाल मरोड़ रस पीवे, फल लाखीणा खाय। डाल मरोड़ रस पीवे, फल लाखीणा खाय। बीजो सुणियो, सोरठ सुणियो, दोई जणा दूहा रो मरम समझिया, एक दूजा सामे झांकिया। सोरठ गळा रो हार उतारने उदिया रे ढोली रे नीचे फेंकियो। अबे तो रात दिन बीजो सोरठ रे महलां में रेवे, उदियो गावे अर वे रीझां करे। दिन तो ज्यूं जावे अर घड़ी घड़ी पल ज्यूं बीत जावे। सोरठ अर बीजो तो दूध अर पानी ज्यूं मिल गया। दूध और पानी कीकर मिलिया करे, ज्यूं सोरठ और बीजो एक दूजे में मिल चुका। फूल अर गंध सूं एक जीव वे गया। एक मन दो शरीर, एक मन और दो शरीर ज्यूं वे गया। वे जाणता हा कस्या खतरा सूं वे खेल रिया। कदे ही बीजो गलगलो वे सोरठ ने पूछतो, थूं साची बता, कठे ही राव रे आयां वांरा भय सूं थूं कमजोर तो नी निकल जावेला। बीजे ने मन में डर लागे कि अगर राव जी आया, थूं और डर गई और तू कमजोर निकल गई तो। म्हारा सोना, कठे ही थूं पीतल मत निकल जाए, कि म्हारो थूं सोनो है, मैं तने सोनो मानूं नी, गोल्ड, अगर तू कठे पीतल मत निकल जाए। सोरठ सोना रो टको, पर हथ रो परखाय, पर हथ रो परखाय। खोटो कलजुग वापरिया मत पीतल वे जाय, खोटो कलजुग वापरिया मत पीतल वे जाय। सोरठ कदे ही पूछती, मने भूल तो नी जावेगा। देखो, म्हारा सूं दूरा तो नी वे जावेला। सोरठ ने भी लागतो कदी थे मने भूल तो नी जाओ, कदी म्हां हूं दूर तो नी हो जाओ। सोरठ थूं असी उड़ी गड़गी है कालजे में, जीवतो तो कांई, हूं मर जाऊं ने थूं आय मसाणां में, मसाण है जहाँ पर व्यक्ति को जलाया जाता है, उस जगह को कहा जाता है, या उनका दाह संस्कार किया जाता है, उस जगह को। मसाणां में आय हेलो मारे, तो म्हारी भस्मी बोल जावेला। भस्मी यानी जो राख होती थी पीछे, भस्म, जब जलाया जाता है और पीछे जो राख बचती है, उसको भस्मी कहा जाता है। अगर मर गयो नी तो थूं मसाणां में आन हेलो कर दे, म्हारी बा राख पड़ी हो, राख भी बोल जाए। असियो समय में उदियो गावतो। सोरठ थांमें गुण घणा, कदियन ओगुण होय। सोरठ थांमें गुण घणा, कदियन ओगुण होय। गदगरी रा पेड़ ज्यूं रतियन खारो होय। गदगरी रा पेड़ ज्यूं रतियन खारो होय। सोरठ री तारीफ सुण बीजो बाग बाग वे जातो। तपता तावड़ा रो तातो वायरो ही, तातो है गरम, तपतो तावड़ा में गरम वायरो चाले, शीतल लागवा जातो, और वो वायरो भी शीतल यानी ठंडो लागण लाग जातो। अंधारी रात ही उजली उजली दिखवा लाग जाती। अंधारी रात होती फिर भी उण प्यार में रात भी चानणी, उजली यानी चानणी लग जाती। सारो जगत एक घेर घुमेर आंबा रा पेड़ जस्यो दिखतो, जो पाका आंबा सूं लड़ालूंब वे रियो। डाल डाल पे फिरती कोयलां बोल री वे, रस सूं छाकिया भंवरा मांजरां रे ओळू दोळू घूमर घाल रिया वे, जाणे ई जगत रो पतो केवतो वे। आंबी रस पीवजो पिलावजो, पण यो सुख रो संसार कतराक दिन रो, कतराक यानी कितने दिन का। अठीने वठीने चर्चा चालण लागी। कानां में वातां वेगी, सोरठ रे ही भणकारो पड़ियो तो चमकी, बींजे ने आय कह्यो। अब दोनों रे प्यार प्रसंग री बातों अठी उठी चालण लागी, लोगों रे कानां, एक दूजे रे कानां में जावण लागी। सोरठ ने धीरे धीरे ठा पड़ियो। बा बींजे ने कह्यो, बींजो बोलियो, डरप गई, डरगी कांई बावली? बावली प्रेम के अंदर प्रेमी अपनी प्रेमिका को बोलता है। प्रेम ही कदे छिपाया छिपियो है के? फूलां री सुगंध कदे ही छिपी री है के? फूल रे खुलता ही सुगंध ने पवन सुगंध ने पवन ले भागे और चारूं आड़ी ने बिखेर देवे। तो प्रेम रो पवित्र फूल खुले, जिरी खसबोई तो दस ही दिशा में फूटिया बिना कीकर रह सके? कि अगर प्रेम करियो है तो प्रेम री तो अब सुगंध है चारों दिशाओं में फैली। जिण प्रकार फूल खिलिया करे, फूल री सुगंध चारों दिशाओं में फैल जाया करे, प्रेम भी तो उणी प्रकार है, प्रेम री भी तो सुगंध दसों दिशाओं में फैलेला। सोरठ वांरा पवित्र और गाढ़ा नेह ने सोचती, लगी केवती, बींजा, पूरबला जन्म में आपां रा हाथ सूं कोई मोटो पाप वियो जो ई जन्म में आपां अतरा दूर पड़िया हां। सोरठ मन में होचती के आपां रे पहले जन्म में, यानी पूर्व जन्म में कोई एड़ो पाप हुयो है, जिणरो अपने जो कोई वो फल है, अब यानी मिल रियो है आपे दूर दूर। जीवन रा अतरा बरस जो दूजा बिना अबार तक गमाया, वां बीत्योड़ा बरसां पे नजर नाखता पछताता, लांबा मोटा निसासा नाख देता। संयोग रो एक एक पल अमोलक लागतो, अभिलाषा करता या सारी जिंदगी यां दिनां री एक घड़ी बण जावे, पण यूं वे कठे। संजोग री घड़ी तो पल ज्यूं बीते और विजोग री घड़ी बरसां ज्यूं। संजोग यानी मिलने की और विजोग यानी बिछड़ने की घड़ी। संजोग री घड़ियां तो खाती घणी जावेगा, मिलने री घड़ियां तो, लेकिन जब वियोग होता है तो वियोग की घड़ियां बहुत ज्यादा टाइम लगाती है, यानी छोटी सी टाइम भी हमें बरसों की तरह लगता है। अंधारी रात, तारा टमटम कर रिया, गिरनार पहाड़ रा खालसा में फूलिया केवड़ा री सुगंध सूं धीमो धीमो बाजतो वायरो गरणाय रियो। उतराद सूं बादळा गढ़ रा घूमटां रे अड़गा लाग रिया। उतराद यानी उत्तरी दिशा से जो हवा आ रही थी या बादल आ रहे थे, वो गढ़ रे, गढ़ हूं टकरान जाय रिया। घुसाला में पंछी, घुसाला यानी अपने घोंसले के अंदर, पंछी, धरा पे मिनख सूता पड़िया है। घोंसले में पक्षी बैठा है, धरा माथे मिनख हूता है। मंझ रात रो वगत, हिरणी रो तारो गढ़ रा कांगरा री सूध पे चमक रियो है। मेलां मायने हिंगलू पागां रा हिंगलाट माथे सोरठ अर बींजो निसंक सोय रिया है। कुणा में अतर रो दीवो बळ रियो है। यानी खुणे रे मायने अतर, यानी इतर रो दीवो है वो बळ रियो है रोशनी रे वास्ते। मधरो मधरो उजास वे रियो है, यानी मधरो मधरो चांदणो वे रियो है। चांदी री सांकळां में घलियो हिंगलाट धीमो धीमो हाल रियो है। धीरे धीरे हिंडा लाग रिया जिसूं सुख री नींद और ही गाढ़ी नैणां में घुळ री। टूटियोड़ी मोगरा रा फूलां री चौसरां अठीने वठीने बिखरी पड़ी है। मोगरे रा जका फूल है बे चारों तरफ पड़िया है। सेज में बिछायोड़ी गुलाब रा फूलां रा पंखड़ियां सूं भीनो भीनो सारो मेल मुड़क रियो है। और सेज यानी उनका जो बिस्तर था उस पे गुलाब की पंखुड़ियां बिखरी पड़ी है और उन पंखुड़ियों की खुशबू से सारा का सारा महल है वो महक चुका है। सोरठ और बींजो सुध खोए गाढ़ा सो गया। और सोरठ और बींजो, जको बींजो है वो सुध यानी आप रे जको सोच छोड़ परा न, सब कुछ छोड़ परा न आप रे आराम हूं सूता है। राव खंगार ने देखता ही पोल वाला पोल खोल दीदी, ड्योढ़ी रो तालो खोल दीदो। राव तो सूधा सोरठ रा महलां में आयो। राव जी आया, राव जी सीधा सोरठ रे महलां में आया। देखे तो हिंगलाट पे बींजो देखियो। हिंगलाट है जो सोने का स्थान था वहां पे। रीस रा मारिया सारो डील धूजवा लाग्यो। रीस रा मारिया, अब राव जी ने रीस आई कि म्हारी लुगाई हाथे बींजो हूतो है। होठ थर थर कांपवा लाग्या, हाथ सूधो कमर पे कटार पे पड़ियो। और हाथ सीधो कमर माथे लागोड़ी कटार है, तलवार माथे पड़ियो। कटार खेंचने दो वारी छाती में मारवा ने, हाथ छाती तक पूगने रुकग्या। तलवार ऊंची कर, पण रुकग्या रावजी। राव ने विचार आयो, मारिया सूं कांई, ईं में तो म्हारो ही नाम कुनाम वेला। मारूं तो कांई, इणमें तो म्हारी ही बदनामी होई। दो बोल, बींजो मारूं तो भाणजो, सोरठ घर री नार। बींजो मारूं तो म्हारो भाणजो, सोरठ ने मारूं तो म्हारे घर री नार, यानी म्हारी पत्नी। जांघ उघाड़्यां आपणी, भूंडो कै संसार। अगर व्यक्ति अपनी जांघ, यानी अगर अपनी जांघ दिखाता है, तो भूंडो उणने संसार कहे। हाथ पाछो खेंच लीधो, रीस में भरिया थका खंगार वांरे सिराणे थांबो हो, जीं में जोर सूं कटार री मारी तो मूठ तक कटारो खांबे में घुस गयो। रावजी ने रीस आई, रावजी खंबो, खंबो यानी पिलर, पिलर पे तलवार मारी और तलवार खंबे में जाने घुस गई। झाळां निकळती आंख्यां सूं झांक खंगार पग पटकता ज्यूं आया ज्यूं बारे निकळग्या। उणरी आंख्यां रे मांयने आग लागती, रावजी तो पाछा आया ज्यूं ही पाछा सागे रस्ते पाछा निकळग्या। सोरठ और बींजो तो नशा में मस्त व्हिया सूता। वांने खबर नीं के कुण आयो और कुण गियो। दिन उगियो, उठिया अर नजर पड़ी तो थांबा में कटार गड़ रियो राव खंगार मूंडो धोळो पड़ग्यो। बींजो तो झट पाग रा अटपटा पेचां ने सूधो करतो माथे मेल बारे निकळगो। बींजो उठियो, ठा पड़गो के रावजी आया था। मूंडो धोळो पड़गो, यानी उदास वेग्या, डर लाग गयो मूंडे माथे। और आपरो जो पगड़ी वगैरह होती, बा पैर'र बींजो तो बाहर निकळगो। अबे महलां में बैठी तो सोरठ झूरे और बारे फिरतो बींजो तड़पे। अब महलां में सोरठ बैठी और बारे बींजो, मिल नीं सके, क्यूं रावजी आग्या। रात में जक नीं पड़े, दिन में, मिले तो मरे, नीं मिले तो रह्यो नीं जावे। अगर मिले तो मर जावे, मार दे रावजी, और नीं मिले तो रह नीं सके। सोरठ रे हिया में तो होळी उठे, मूंडा पे दिवाळी बतावणी पड़े। राव खंगार पूरी पूरी निंगे राखे, निंगे यानी निगरानी राखे। दोई जणा आप आपरा मन ने समझावे री करे, पण मन समझे नीं। फळ कांई मिलेला जो जाणे, छानो कोई नीं, पण मानियो मन नीं माने। आपस में कीधा कोल याद आवे, दोनों रो मन नीं माने। आपस में कीधोड़ा बोल याद आवे, आपे एक दूजे में आगा नीं रहो, दूर नीं रहो। आखिर रहवणी नीं, अवसर देख बींजो सोरठ कने आयो। आखिरकार रह नीं पाया, अवसर देखियो और बींजो सोरठ पाड़ आयो। उनाळा रा तावड़ा में तपी झाळां निकळती धरती ने सावण री उमड़ती घटा धपावा ने उछळती आवे ज्यूं बींजो आयो। बींजो जाणो कोई उनाळे में तावड़े री तप्योड़ी लू आई है, ज्यूं आयो। सोरठ बरसाता बादळां ने देख मोरड़ी ज्यूं सामी आयगी। सोरठ भी बरसाती बादळ ज्यूं हामी आयोड़ी, दौड़ियोड़ी हामी आई। दो पल सारू भूल गया के वे कठे है, वे भूल गया कठे है, कुण है। वांने ओसाण नीं रियो के वांरा माथे पे तो नंगी तलवार लटक री है। ओसाण यानी ध्यान नीं रियो कि यार माथे रे माथे नंगी तलवार लटके, महाराजा जी ने ठा पड़ जाई। सोरठ ने चेतो आयो, बींजा परो जा। सोरठ थोड़ी देर हूं हमजगी, अरे गलत कर रिया हूं, अगर राजा जी ने ठा पड़गो तो, बींजा ने कह्यो, तू जा परो अठे, ऊभो मत रह अबे अठे। बींजो तो पूंगी पे रीझिया फण हलावतो नाग री नांई माथो हिलायो। और बींजो तो जाणो कोई पूंगी रे आगे नाग नाच रियो, उण तरह माथो हिलायो कि अब मैं नीं जाऊं। मरणो एक दाण सोरठ, कांई, ईं वगत आय म्हारो गळो ही काट दे तो म्हने अफसोस नीं। मरणो एक बार, अगर कोई इण टाइम म्हारो गळो काट दे तो भी म्हने अफसोस नीं है। थारी गळबांह में कोई मार दे तो म्हारी मुक्ति हो जाए। अगर थारे गळे में हाथ डाल दे, म्हने कोई मार दे तो म्हारी मुक्ति हो जाए, म्हने स्वर्ग मिल जाए। ईं वेळा री तो मौत आयोड़ी ही मीठी है। ईं वेळा री यानी इण टाइम री मौत आयोड़ी भी मीठी है। सोरठ साकर री डळी, मुख मेलिया घुळ जाए। सोरठ साकर री डळी है, साकर है, शक्कर री डळी, कि अगर मुख में घाला तो वा घुळ जावे आपरे आप। हिवड़े आय विलूंबतां हिमाळो ढुळ जाए। खैर राव खंगार ने खबर लागणी ही, सोरठ ने डराई धमकाई, सोरठ ने डराई धमकाई। वी खंगार रे आगे साफ साफ कह दीधो, म्हारो सात सात भव रो पति बींजो है। सोरठ ने डराई धमकाई, क्यों मिली क्यों नहीं, लेकिन बात साफ साफ है, म्हारे सात सात जन्मों, भव यानी जन्मों रो जो पति है वो बींजो है। मारो चावो जीवो, आप धणी हो, मन वे ज्यूं करो। अगर म्हने मारो चाहे जीवणो, आप धणी हो म्हारा, आप चावे ज्यूं करो। अब सोरठ रो खंगार करे तो करे कांई, सिवाय मारवा रे कांई कर सके। बींजे ने तुरंत देश निकाळो दे दियो, सोरठ री डोडी पे कड़ा पहरा लगाय दिया। बींजो देश में घुसे नीं जसियो प्रबंध कर दीधो। बींजो वापस देश में नीं आ सके, इण वास्ते प्रबंध करने देश निकाळो दियो। जीं दिन सूं सोरठ तो राव खंगार सूं रूसणो कर दीधो। सोरठ तो राव खंगार हूं रूसगी। राव खंगार आवे, सोरठ ने गरजां करे, मनावे, सोरठ तो बिजळी ज्यूं कड़कने राव खंगार पे आवे। सोरठ ने बड़ी रीस अड़े, सोरठ अयो आवे जो बिजली कड़के माथे, जो राव खंगार माथे कड़के। मुंडा पे तो सावण री घटा जैसी उदासी छाई रेवे, अर आंख्यां में सूं भादवा री झड़ी सूं आंसुआं री लागती रेवे। उनकी आंखों से तो भादवा की तरह, भादवे में जैसे बारिश होती है उसी तरह आंसू बह रहे हैं, और सावन में जैसे उदासी छाई रहती है, वैसे ही जो सोरठ के चेहरे पे उदासी छाई हुई है। उदियो सोरठ री वेदना समझे। उदियो जको ढोली, सोरठ री वेदना समझे। बींजा कने जाय उदियो सोरठ री दशा ने वर्णन कर दीधो। उदियो, सोरठ री जकी दशा ठा पड़ी, वो गयो बींजे पाड़, बींजे ने बतायो के यो सोरठ रे साथे हो रियो है। जाणे सोरठ री आत्मा बींजा ने हेला दे रही है। सोरठ नागण हो रही है, ज्यूं छेड़ो ज्यूं खाय। सोरठ नागण वे ज्यूं होगी, ज्यूं छेड़ो ज्यूं बा खावे। आजा बींजा गारूड़ी, लेजा कंठ लिपटाय। आजा बींजा गारूड़ी, लेजा कंठ लिपटाय। यो दूहो सुणता ही बींजो तड़ाछ खा गयो। सोरठ ने लावा ने उतावळो वेग्यो। वीं ने कांई नी सूझी। एक नवाब हो जींने लालच बताय गिरनार पे चढ़ाई कर दीधी। नवाब री फौजां गिरनार ने जाय घेरियो, युद्ध वियो। बींजो सोरठ ने लेवा री आशा में दौड़ियो, पण नवाब सोरठ ने आपरा कब्जा में कर लीधी। बींजो एक नवाब ने राजी करियो। नवाब साहब ने कह्यो कि आप गिरनार माथे हमलो करो, और हमलो करायो भी बींजो राजी कर परो। लेकिन जिण टाइम सोरठ ने लेवणे बींजो गयो, उण टाइम पहला नवाब जी पहुंच गया कि यार, सोरठ ने तो मैं ले जाऊं। अब बींजो लाई कांई करे? सोरठ ने लेवण वास्ते बींजो घणो ही कह्यो, पण नवाब जी मान्या कोनी। जो कुछ वींरी सामर्थ में हो, सब कीधो। उणने जो सामर्थ होतो वो सब करियो। बींजे रो कोई उपाय नी चालियो, पण बींजे रो कोई उपाय चलियो कोनी। बींजो निराश वे उन्मत्त वेग्यो, जठीने झांके वठीने सोरठ दिखे। सोरठ दिखे, सोरठ रो नाम ले भींतां सूं माथा फोड़े। सोरठ रो नाम माथा फोड़े, भींत सूं माथो टकरावे आपरो। नवाब रा महलां रे नीचे माथो फोड़ फोड़ तड़प तड़प बींजो मर गयो। नवाब रे महलां रे नीचे हीज आपरो माथो है वो दीवार ऊं भिड़ा भिड़ा बींजो आपरा प्राण त्याग दिया। उदियो बींजा रा मसाण में जाय बैठ गयो। अब उदियो है वो बींजा ने जठे दाह संस्कार करियो, वठे जान उदियो बैठ गयो। मसाण में बैठियो बींजा सोरठ रा प्रेम गीत गावे। और उदियो वठे मसाण में बैठो बींजा और सोरठ रा प्रेम रा गीत गावे। वठीने नवाब सोरठ ने लालच, डरावणो, धमकावणो सब कर, सब तरे सूं हार गयो। सोरठ रो प्रेम बींजा सारू अतरो अटल देख नवाब भी माथो झुकाय दीधो। नवाब सोरठ ने पूछी, बोल तू केवे जठे थने भेज दूं। राव खंगार कने, थारा बाप चंपा कुमार कने, तू केवे तो बणजारा रूड़ ने, जठे जावणो चावे थने वठे भेज दूं। सोरठ रोवती थकी बोली, कठे ही नी जावणो चाहूं, बींजा रा मसाण में मने भेज दो तो थारी मोटी मेहरबानी। नवाब पालकी में बैठाय सोरठ ने बींजा रे मसाण में पहुंचाई दीधी। पहुंचाई नी, उनको पहुंचा दिया, पहुंचाई मतलब। आगे उदियो मसाण में बैठियो गाय रियो तो, उदियो आगे बैठो सोरठ और बींजा रा प्रेम गीत गावतो। सोरठ ने देखी तो उदियो पुलकित वे गयो। झट गाय ने बधाई दीधी, भलां पधारी पदमणी, भलां पधारी पदमणी, स बसिया बीज संद, स बसिया बीज संद। थे थारो साथ निभायो, नेह निभायो और वचन निभायो। खम्मा घणी म्हारी धणियाणी, आज थाने बींजा रा मसाणां में देख हूं निहाल वे गयो। सोरठ रोवा लागी, उदिया ने याद देवाई, थारो धणी तो केवतो। सोरठ रोवती रोवती उदिया ने कह्यो कि थारो धणी तो केवतो कि हूं मर जाऊं ने थूं मसाणां में आय हेलो मार ले तो म्हारी भस्मी बोल जावेला। कि थारो धणी तो केवतो, बींजो तो केवतो कि मैं मर गो ने थूं आगी म्हारे मसाणां में और थूं हेलो मारी तो म्हारी भस्मी होवेला बा भी बोलेला। उदिया, बींजा ने रोय रोय हेलो मार री हूं, आय नी रियो है। उदिया, बींजा ने हेलो मारूं पण वो आवे कोनी। थारो धणी कठे गयो, बोलायो बोले नी। मैं उणने बोलाऊं पण बोले नी। सोरठ सूरज रे सामे ऊभी वेगी, प्रार्थना कीधी, हे सूरज भगवान, थूं सब देखवा वालो, थारा सूं कांई छिपे नी। जो मैं बींजा ने मन वचन कर्म सूं नेह कीधो वो, जो हूं शुद्ध हूं और सती हूं, तो थूं अग्नि प्रकट कर मने बींजा कने पुगाय दे। सूरज री किरणां सूं अग्नि प्रकट हुई नी। सूरज री किरणां ऊं अग्नि लगी, बींजा री भस्मी भेळी सोरठ री भस्मी मिल गई। सोरठ ही वठे सती वेगी आप। और दोनों री भस्मी है नी, दोनों री राख है वा एक जगह मिल गई। उदियो तंबूरो ले जीवतो रियो जतरे फिर फिर सोरठ बींजा रा जस रा गीत गांव गांव सुणावतो जावतो। और उदियो जद तो जीवतो रियो, आपरे तंबूरो लियो, यानी वाद्य यंत्र होतो, तंबूरो लियो फिरतो, और सोरठ और बींजा री प्रेम कहानी रा गीत गांवां गांवां में सुणावतो रियो। इण प्रकार आ कहानी सोरठ और बींजा री प्रेम कहानी री थी जकी। अगर आपने कहानी पसंद आई है तो म्हारे यूट्यूब चैनल ने आप सब्सक्राइब करजो, वीडियो ने लाइक करजो, और इण प्रकार की कहानियां और सुणने वास्ते आप बणिया रहिजो। धन्यवाद।